Мендвт, күндтә хәләһәчнр, эфирт «Таңһчин өдр», студьд көдлҗәхнь Чимдә Наталья. Бар сарин 8-ла Хальмг Таңһчин Толһач Бату Хасиков дарани шуд эфир давулхмн. Таңһчин әмтнлә давулх хәрлцәнә йовудт региона һардач давсн җилин аш диглхмн. Дәкәд болхла Хасиков 2024-гч җилин зураһин тускар келхмн. Региона Толһачин шуд эфир мана каналын ВКонтакте халхд давулгдхмн. Эклцнь 12 часла. Әмтн сурврмудан телефона тойгар, Телеграмин чат-ботар, дәкәд болхла Хальмгин Толһачин официальн сайтд илгәҗ чадҗана. Хальмг Таңһчин экспозиц «Әрәсә» нарт-делкән һәәхүлд олн әмтн ирсн болн көдлмшин түрүн сарин ашар темдглгдсн 10 регионмудын тоод орв. Хальмг Таңһчин Толһач Бату Хасиковд Әрәсән Президентин Администрацин һардачин негдгч дарук Сергей Кириенко ачлвр бәрүлҗ өгв. Тер кемд Хальмгин һәәхүлд урдк кевәр күн олн ирнә. Эн долан хонг аграрн гиич тосхлһн төрәр давҗана. Ирсн улст тодрхаһар селәнә эдл-ахуна, нүүдл келн улсин тогтсн җирһл-бәәдлин, хальмг сойлын болн тууҗин олн зүсн әңглә таньлдулҗана. Мана урчнр эмәл кедг мастер-класс давулв. Билгтә артистнр ирсн улст хальмг дуд болн биид белглв. Таңһчин һардач олна дөңнлһнә штабт волонтермудла харһҗ, байрин өдрлә йөрәв. Көдлмшин биш бәәдлд тогтсн харһлтд Бату Хасиков шунмһа орлцачнрла күүндвр давулв. Дәкәд болхла баһ наста үйнриг негдүлҗәх, соньмсулҗах Басан Городовиковин нертә баһчудын герин тускар бас эн харһлтд келгдв. Олна генералын дач бәәсн бәәрнд кегдҗәх капитальн ясвр удл уга төгсхмн. Энд Хальмг Таңһчин Толһач «Ёлка желаний» цуг Әрәсән акцд орлцв. Хальмг ик сурһульд прокуратурин 10 хонг эклв. Эн керг-үүлдвр таңһчин бүртклһнә органа болн региона опорн ик сурһулин хамцу үүлдвр тогтах бооцаһар тавдад давулгдҗана. Энүнә секлһнд ик сурһулин ректор Бадма Салаев болн Хальмг Таңһчин прокурор Виталий Семенченко, багшнр болн оютнр орлцв. Давх 10 хонгудын йовудт бүртклһнә ведомствсин көдләчнр лекцс умшхмн, семинармуд давулхмн. Хальмг ик сурһульд бәәх юридическ клиникин көдлмшт орлцхмн. Керг-үүлдврмүдин күцлнь медрләрн хувалцлһн, профессиональн үүлдврин дамшлт авлһн, ораторин искусств ясрулһн болн процессуальн йос медҗ авлһн болҗана. Хальмг Таңһчин полицин көдләчнр бултулҗ тәвдг арһ олзлҗ, хар тәмкин зүүтә тоот олн дунд тархадг багин үүлдвр зогсав. Оперативн хәәврин керг-үүлдврмүдин йовудт интернет-магазинар эн эд-тавр тархадг Ростовск областин һурвн күүнәс тогтсн баг бәргдв. Элстд цуг Әрәсән «Әрәсән 100 сән гисн эд-тавр» марһана лауреатнрт болн дипломатнрт «Отличник качества» күндллһнә темдгүд бәрүлҗ өггдв. Әрәсән сән гисн 100 алтн тоод олн әмтнд күргҗәх таалын янзар гиич тосхлһн болн эрүл-мендин халхар үүлддг арһлачнр йовна. «Отличник качества» күндллһнә темдгәр «Ойрат Аренан» хамцу командсин спортын белдврин региона цутхлңгин эврән үүлддг арһлач Евгений Хюсеев ачлгдв. Бүрдәһәчнрин келсәр, марһана һол күслнь мана орн-нутгин эд-таврин болн таалын чинр өөдлүлҗ, энүг олнд медүллһн болн талдан таалла әдл сән кевәр күцәлһн болҗана. Россельхознадзорин региона заллт 134 эндү йилһв. Общепитд ордг эдл-уушин мониторинг давулсн йовудт таңһчд бәәх «ВетИС» федеральн зәңгллһнә системд орҗах 244 эдл-ахуна субъектмүдәс зуг 76 объектмүд бүртклһнә тоод орна. Көдлмшин йовудт йилһсәр 74 предприятьмүдин талвңгуд тоод уга. 51 организацмуд ветеринарин дахулдг электрон документс уга болҗ һарв. 23 предприятьмүдин талвңгудт орҗах эдл-уушин әәмшг уга бәәдл батлҗах шалһлт уга болҗ бас һарв. «Ик төсвсин түрүн ишкдлмүд» — иим нерәдлһтә марафон Хальмг государственн ик сурһульд давв. Энүнә йовудт давсн кичәлмүдт оютнр профессиональн медрл болн төсв тогтах эв-арһ авв. Дәкәд болхла «Ик сурһуль нәәҗнрән дуудҗана» фестивальд сән гисн седвәрмүд мөңгнә дөң авхмн. Тодрхаһар мана дарани зурвст келгдҗәнә. Төсвин үүлдврт түрүн ишкдл кехд амр биш. Кесгнь яһҗ энүг эклхиг, документ чик кевәр күцәхиг, ямаран төрт мөңг йилһхиг медхш. Таңһчин ик сурһулин ректор Бадма Салаевин келсәр, баһчудт грантын төсв бичдгиг дасч авх кергтә. Хальмг ик сурһуль Хальмгт төсвин үүлдвр даслһна ик өргн марафон давулв. Эн керг нүүрләчнрин җисәнә марһанд диилвр бәрҗ, 6 сай арслң авсн учрар күцәгдв. Лекцд орлцсн, эврә төсвс бичсн баһчуд энүг күцәх мөңг авцхав. «Ойрат Аренад» номд кеҗәх түрүн ишкдлин йовудт бичкдүдт оютнрин җирһлин тускар келҗ өгчәх талвңгуд көдлв. Төрскнч сурһмҗд, баһчудын медиад, келн улсин хоорндк хәрлцәнд, баһчудыг көдлмшт орулх болн эврә дурар үүлдврт орлцлһна туск долан төрмүдәр көдлмш давв. Дәкәд болхла тәәз деер үрврәр ирсн федеральн тренермүд бас үгән авцхав. Өдгә цагла баһчудын чинр олн зүсн болн өргн гиҗ тоолгдна. Эдн олн дунд болх хүврлтин, экономикин делгрлтин, өмн һарчах шин тоот олзллһна чидл болҗана. Тиигәд баһчудын болмҗд дөңнҗ делгрүлх кергтә. Тиигхлә баһчуд бийиннь болн олна төлә сән иргч тогтахмн. Чимдә Наталья, Конана Алтана, Цуглина Владимир, «Таңһчин өдр». Күндтә хәләһәчнр, иим зәңгсәс мана һарц тогтв. Көдлмшән би төгсәҗәнәв. Сән менд, байрта харһий.